Ay kon mi dos gatikos. Si. Sinko. Vide en un filmo ke un panter se izo hazino de korona. De korona, si. Oyi de esto. No abasta los dertes ke tenemos. Bueno, Nitza, kerida, empesamos a kontar. Komo estas? Ke haber? Esto muy bueno. No sufro de la korona, del seger, no sufro. O tanto tiempo por azer molto, molto no. Munchos echos en kaza. Munchos, si, esto aziendo bilbul kon el italiano. Munchas kozas, lavorar en el jardin. A, tienes, lavorar. Nietos. Tienes orno de harsina? Tengo ke? Orno? En kual estas lavorando, dishites? En jardino. Jardino se dize, no? Orto? Orto? Gina. גינה, יש לי גינה. A, gina, en la huerta. La huerta. Estas la... Komo? Huerta, huerta. Huerta? Huerta? Si, a, estas lavorando en la huerta. Si. Meti tavlinim, plantates. Komo se, komo se, plantates. Planti tavlinim. Flores. Tavlinim. Tavlinim. A, tavlinim. Komo se dize? Polvos de komer, ya tiene otro nombre, no me esto akodrando agora. Espeses? Espesias? No. Espesias, si, espesias, si. Espesias, si. Espesias, si. Si. Tu marido es pensionero? Si. Estamos djuntos en la kaza. Los ijos, las ijas. Los ijos, las ijas. La ija es en Yerushalayim kon los nietos, tres nietos. Ijo en Tel Aviv. Avlamos kon Zoom, kon el nieto. El nieto es pikolo, no pikolo, es chiko. Chiko. Es chiko, a 1 anyo es 7 mezes. A plazer de verlo. Ya empeso a avlar? Ya empeso a avlar un poko, si. Muy karinyo. Karinyo, si? Karinyo se dize? Eskarinyo. Tenemos eskarinyo. Tenemos eskarinyo de lo, si. Mos estamos eskarinyando de eyos. De eyos, si. Estos de aki, parlamo tambien kada dia kon eyos. Mia, no filia, mia ijika es veterinaria. Eya puede kaminar de un... De un lugar al otro. Al otro, si. E kozi eya viene, i yo preparo komidas de Pesah, eya los prende. Lo toma i se va. Si, se va. Ansi mos estamos pasando la vida, una a la otra. Si. Muy bueno. Kualo izitis para Pesah? Izitis pastelikos? A, azi pastelikos kon spinak, ke mozotros no komemos karne. Pasteliko, fritikas de prasa. Si. La sopa, sopa se dize. Bimuelos. Bimuelos. Burmuelos tambien, pero no salieron buenos, ke no savia komo azerlos. Keria ashugarles, eran kon muncho agua. Mi marido a visto, no? Visto? ראה. ראה. Kualo keres dizir? שבעלי ראה את אמא שלי עושה, אז הוא יודע יותר טוב ממני. Mi marido vio a su madre komo azia, i se ambezo de eya, i me esta aziendo. Si. El save azerlos. Yo no. Muy bueno. Si. Yehuda, kualo mos kontas? Yo esto en kaza, lavoro esta agora de la kaza. I Seder Pesah izimos kon el Zoom, la famiya en Tel Aviv, en Yerushalayim, en Boston, tambien tengo uno en Houston, i de ayi izimos kon Zoom el Seder. Estava muy ermozo. I mi nieta, kada media ora, esta en el Zoom, esta me yamando, avlar, eskapa avlar, 10 minutos, after, despues, otra vez, kon el Zoom, media ora. Kanta, muska, Kuantos anyos tiene la nieta? 6 anyos. 6 anyos. I eso es, pasando la vida. Meldatesh la Agada entera? Si, la Agada entera. Las dos partes. A, i bueno. En ladino? Tambien en ladino, si. Yo no so avli ladino, ama save, kada anyo vengo kon la Agada de ladino. Se lavan las manos, i dize la beraha, i todo, vamos a dizir en ladino. I ken supiense i entendiense. Si. Esto, esto mos kedo de muestros nonos. I yo meldi la Agada medio en ebreo i medio en ladino. Ladino. Estuviste solo? I kon mi mujer. Kon la mujer. I mi ijika, la chika ke esta en kaza. Aha. Mozotros no meldimos la Agada. Meldimos de la Tora, toda la istoria de Yetziat Mitzrayim. De ke no kishiste meldar la Agada? No, sin meldar la Agada. Meldar el makor. Bueno, original, no. I, Yitzhaki, mos estas oyendo? Oyendo, si. I viendo? Yo, si. Si. I viendo, mos estas viendo? Si, si, muy klaro. Esta avlando kon mozotros. Muy bueno. Klaro, si. Shalom, Yitzhak, komo estas? Kontamos un poko. Yo esto muy bueno. Serrado, komo un soker. Bueno. Serrado en kaza. Komo todos. Komo todos. Komiendo. Mucho. Beviendo. Azer vida. I los nietos? Los nietos estan kada uno a su kaza. Mozotros estuvimos solos al seder, vimos el seder a la televizia. I pasando la vida. No lo meldatesh, no lo meldatesh, no lo meldatesh el seder vozotros? Un poko. Tuvimos un regalo de los, esos ke azieron Agada muy miyuhedet. Azieron kon, kada uno eskrivio, kada uno meto la estampa suya, Agada de toda la famiya de mozotros. La famiya. A, si. Una Agada espesial. Espesial, muy, muy espesial, si. Solo en ebreo o un poko en ladino? No, no, no. Todo en ebreo. Los nietos, los ijos i los nietos no saven ni una palavra en ladino. Eksplikado, esto es. Ambezalos, Itzhak, ambezalos. Aha. Malorozamente. Agora del tiempo ke estan en kaza, uno de los nietos esta empesando un kurso de espanyol. I bueno, puedes avlar tu en ladino i el ke te responda en espanyol, i esto es bueno. Mejor. Se ambeza un poko, se ambeza. Si. Bueno, i vozotros, si. Tienes mas lesiones en Zoom? Si, tengo dos grupos. Uno vozotros, i otro grupo ke tengo de Bet Akerem. I kon eyos ize Zoom antes dos, tres dias. Aha. I kuanto eran eyos? Komo vozotros? Eran ocho o mueve. A. Mas technological. A. Entonses, mas mitkadmim. Mas mitkadmim. Mas avansados. Mas avansados en teknolojia. Bueno, i yo, estamos en kaza kon mi mujer i kon mi ijika. Mi mujer lavora, ma agora esta en konje, porke le disheron ke kale ke este en kaza por konje. Ke koza es konje? Vakansa, vakansa. A, vakansa. Halat, halat. No, no halat. No halat. Alberto, komo se dize halat en ladino? Ay. Es una palavra muy vakansa, vakansa sin pagasion. Hufsha, hufsha de vakasion. Vakansa sin sin pagasion. Sin pagasion. Si. Ma no, mi mujer no esta en vakansa sin pagasion, esta en vakansa a su kuento de los dias de vakansa ke tiene en el anyo. Yemei hofesh sheyesh la bashana. Aha. Es muy difisil. Veremos despues de Pesah si va a tornar o si no va a tornar. Ma me esta dando permision ke salga afuera a vaziar el sierko. Esto es el mas tiyul grande ke azemos. Si. No saves komo pisar al boton del asansor. No entiendo. Puesto. Si. Bueno, kon guantas, no? Se dize guantas. Kfafot. Guantes. Guantes. Si, kon guantes, si. Agora kale ke tenemos i maskas. De oy. Si, de oy en delante kale ke tenemos i maskas. Aha. Bueno, vos va. Mandame los otras pgishot ke ay en Zoom, ke estas aziendo kon Ziv o aki el Vaad Kehila. Si tienes. Si keres, te metere en el grupo de Beta Kerem. Si. Vas a tener haber. Akodrame el nombre i la alkunya. Itzhaki ma? Itzhaki Yaakov. A, Itzhaki Yaakov. Bueno, te va a meter al grupo del Beta Kerem. I kuando vas a ir kon eyos, me parese martes a las 4 la ora, si keres te enjuntas. Ok. Tengo muy plazer de azer esto. I vozotros, kerido. Vos va a meldar una kozika ke lo eskrivio Asher Amado. Aha. Koronika Hanum, komo estas, kerida? Bendicha ke seas, bueno ke vinites, mos mijorates la vida. Fina ke vinites, no teniamos repozo. La kaza estava yena de djente. Agora, a lo manko, estamos solikos, yo i mi marido. No ay vizinos, no ay parientes, no ay ijikos, no ay nietos. Kayadez, maraviya del Dio. Muy kayadez. Si. No solo esto, mi marido Moiz empeso a bezarme i abrasarme i a pilishkarme. Ay, Dio santo, ya ay anyos ke no azia esto. Antes lo mandava a bushkar una rida blanka del kashon, el sinyor tornava kon una tovaja amaria. Le demandava ke alimpie la kaza, me dizia, no, Hanum, agora esto okupado, tengo muncho lavoro. Le demandava ke troke las lampas, era komo avlar kon la lampa. Le demandava, ayudame, por favor, a lavar los perdes. Me dizia, no agora, no agora, tenemos ainda muncho tiempo para Pesah. Koronika, mi alma, te kontare un sekreto. Agora el sinyor se troko enteramente. Se ambezo a limpiar la kaza, a saver ande estan los chamashires, alevanim. Ayer los kito los perdes soliko i los lavo komo maestro. No me esto kreyendo. Antier, bueno. Si, se izo ijiko bueno. Antier me paresio ke tiene enamorada. Lo oyi avlando en la guerta. Ermoza mia, linda mia, kolorada mia. Me iva a murir. Kuando avri la ventana, vide ke el sinyor se esta abokando i goliendo las esklavinas ermozas i avlando kon eyas. Se izo guertalero. Ganan. Ganan. Sana ke estes, mos dates 100 metros para kaminar afuera de kaza. Maraviya del Dio. Fina oy, el musyu no kaminava ni 50 metros en un anyo. Agora esta saliendo kada dia a kaminar. Ayer estavamos asentados enfrente de la televizion. Empesi una tos. El musyu ke no salte, Barminan, Barminan, el Dio ke no mos de, el Dio ke mos guadre. Hanumika, te aparejare media kupa de chay, kon media kupa de brendi, entra a la kama, meta una tovaja en la kavesa i kuvijate bueno. Para la tos te va azer media kupa de leche buida, karishtireada kon media kupa de soda. Le va meter tambien una kucharika de miel i bevelo a poko a poko. Si tienes dolor en la garganta, te va a esprimir un medio limon para ke agas gargara tres vezes al dia. Gargara se le garger. Le gargara. Me paresio ke me esto sonyando. No solo ke el musyu se izo doktor, doktor de matasanos, kon diploma de eskola de medisina, se esta okupando de mi, me esta mirando komo la reina. Koronika, no se si es el doktor ke me ayudo, ama me entri a la kama media muerta i me levanti de manyana ke viene komo una de 18 anyos. Koronika Hanum, no te vas a kreer. Oy mi marido gizo guvech i peshkado bivo kon tomat. No demandes, se izo un gizador maraviyozo de chupar los dedos. Antes de Shabat mos gizo una supa de lentejas i gaina kon patatas fritas. Me disho ke amanyana mos va a gizar agristada kon peshkado bivo, apio i koftikas de prasa, ke ya me dezea muncho la alma. Te puedo kontar mas i mas, ama mi marido kerido me esta yamando a komer. Bueno, Koronika kerida, otro una vez te kero bendizir ke vinites, ama si bivas tu, no vengas kada anyo. Vamos a salir lokos atabanados en kaza. Ya basta si vienes kada 100 anyos. Adios, kerida. נחמד. יפה. Muy, muy יפה. Ay uno de vozotros ke aparejates un kuento, una koza de kontarmos? Yo no. Ken tupo la afikoman de ti? Kualo? La afikoman, ken tupo? A, afikoman. Ken tupo? Tu mujer tupo la afikoman? La ijika, no? La ijika. La ija. A, la ija. I kualo le vas a mer- Kualo? I kualo le vas a merkar? Kuantos anyos tiene la ija? 22. A. Shalom. כן, שלום. Komo estas, kerida? Bendicho sea Dios, komo todos, enserados, enseradas. Agora les dishe a los amigos ke mi mujer me esta dando permision a salir afuera para vaziar el sierko. A, muy bien. Tienes maskara? Solo para eso, no, este, pero ay ke ponerse maskara i a lo mejor tiene miedo de ke vayas a echar ojos a otras mujeres. No, no ay ninguna en las kayes, no ay a ken mirar. No, si. Yo si sali a la makolet, si ay poka djente donde yo bivo, ama si kero pasar a un lado, veo otra djente enfrente de mi, kruzo la kaye, o me alejo 2 metros, 2 o mas metros. Muy bueno azes. Ande moras? En Arnona. En Arnona, pero muchas vezes, oy en la manyana yo tenia muchas ganas de salir porke me siento muy enserada, muy ahogada. Sali media ora de kamino a kaminar i despues fui a la makolet. Si, porke no es muy bueno estar enserada. Una persona ke esta akostumbrada a salir a travajo, a lavor, es difisil, muy difisil, no es kolay para mi todo esto, pero Tienes razon, kerida. Bendicho Dios. Komo iziste, komo izites el seder? A, el seder solamente mi marido i yo en kaza, i vide a mis ijos por Zoom. Me konekte a mis ijos. Tengo un ijo en el sur de Meksiko. I otro bive en Bat Yam kon su espoza i kon su ija. I tengo una mujer, una ijika ke bive en Tel Aviv. Los vide solo por Zoom. Mi marido i yo los vidimos solamente por Zoom. Izimos un poko del rezo de la Agada por Zoom. Un poko, 5 o 7 minutos. Al Zoom no puedo konektarme kon la komputadora, solamente kon mi selular. Ase, era muy difisil להחזיק, איך אומרים להחזיק בלאדינו? להחזיק את הנייד. I todo el tiempo komo fotografa, komo fotografa, todo el tiempo de tener el נייד sin mover la mano. Asta ke dize, bueno, ya, Hag Sameach, buena fiesta, mucha alegria. Buena. I despues vide televizion, Arutz numero 12, el seder kon todos los omanim, si, kon Yoram Gaon, si, kon mucha djente. Oy meldi ke Yoram Gaon va a estar dia de martes, me parese, en Zoom. I mos va a kantar, no se. A, muy bien. I ken va? Onde? En televizion? Ken va a mandar el Zoom? Simon. Va a kontar de su vida i va, me parese martes o este modo de koza. Un punto os va a dizir, un punto. A, pues, muy bien, muy bien. Bueno, me despido de todos. Fiesta alegre i sanos i rezios ke estemos todos. Al vernos, al vermos. Bye, bye. Martes, martes a las 4, si. En el Zoom. Si keresh, os puedo mandar el link. Oh, ok. Es muy importante. A las 4 del martes, martes a las 4. 4 despues de midi. Me plazeria muncho resivir el Zoom. Tienes el Zoom? Si, i el, la link. Mandamos el Zoom. Vos va a mandar, vos va a mandar. Ok, munchas grasias. Manda. Moed alegre, Moed alegre i Hag Sameach a todos. Muncha sanidad. Hag Sameach a todos. Bye, bye. Sameach. Albert, Si. Puedes mandar al email? Vos va a mandar al grupo ke tenemos en WhatsApp. Al WhatsApp. A, ok, ok. En ke ora? A las 4, a las 4? Ke ora? Martes, 14 de april. אוקיי. יאללה, אז חג שמח, מועדים לשמחה. תודה רבה, אלברטו. Al vermos puede ser a la otra semana, si keresh. מצוין. אוקיי, אוקיי. חג שמח. חג שמח. בריאות טובה. אמן. והרבה סבלנות. Anyada buena. Anyada buena a todos. Sanidad buena. Sanos i rezios. I sanidad para todos, para todo el mundo. Amen, amen. Saludos. תודה רבה.